Kơkuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, păng kơkuh bơnê kơ đĭ đăng kơ bôl boăl nhŏng oh jê̆ ataih, lu bơngai lui bơih, păng lu bơngai ưh tam mă lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Jơ phŭt 'nâu inh 'bok tho Thư̆ đei pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei, wă kơ lu bơngai lui bơih kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n băt kơ Kră Yang bơ̆n, Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă tơ'ngla pơjing plĕnh teh mơsêh mơyang, dŏng klaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Kư̆m roi tơbăt kơ lu bơngai mă bơ̆n ưh tam mă băt kơ lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei thoi yơ, wă bơ̆n kư̆m tai hlôh gah Kră Yang 'Bok Kei-Dei, wă bơ̆n tai đei jơhngơ̆m sơng iŏk Kră Yang, lui kơ Sư păng đei tơdrong arih ling lang. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai bai mă minh lăm jơ phŭt bơ̆n pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei rim kơsơ̆ 'nâu, bơ̆n pơhrăm gah tơdrong mă hlôh gah Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Thoi noh bơih nơ̆r apinh blŭng a đei thoi âu: Kon bơngai bơ̆n hăm gơh hlôh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ưh? Đei 'bar khul bơngai sư tơl thoi âu. Mă minh, lu bơngai khan bơ̆n ưh gơh ôh kơ hlôh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na mă 'bar dơ̆ng khul bơngai sư khan bơ̆n gơh hlôh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Pă mơ̆n tơdrong hlôh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu tơdrong kơnhăm đĭ đăng kơ kon bơngai bơ̆n. 'Nâu tơdrong hơpơi wă dêh kơ lăm kon bơngai bơ̆n wă kơ băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei thoi yơ. Thoi noh bơih, thoi minh khul bơngai mă inh đei roi hei, lu bơngai kơ sư, kon bơngai bơ̆n ưh gơh kơ băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ôh. Pă mơ̆n lăm sơ̆p ar nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih sơ̆ thoi âu. Lăm sơ̆p ar 'bok Jôp chăl 11 trong 7 chih thoi âu: Ih hăm kĕ hlôh băt tơdrong jrŭ hlĭch Kră Yang 'Bok Kei-Dei, păng băt tôch hơđăl Kră Yang tih hloh? Wă khan kon bơngai bơ̆n ưh kĕ ôh gơh hlôh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă 'bar dơ̆ng lu bơngai mă sư băt bơih kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, sư lui bơih kơ Kră Yang Yêsu. Lăm sơ̆p ar Yôhan 1 chăl 5 trong 20 truh trong 21: Bơ̆n băt Kon pôm 'Bok Kei-Dei jur tơ bơ̆n bơih, Sư roi tơbăt ăn kơ bơ̆n tôm tơdrong 'Bok Kei-Dei Kră Yang tơm tơpă. Bơ̆n pôm đon păng Kră Yang 'Bok Kei-Dei păng pôm đon păng Kon Sư Yêsu Krist mơ̆n. Yêsu Krist Sư kư̆m Kră Yang tơpă mơ̆n, na Sư ăn kơ bơ̆n arih ling lang. Ơ lu kon hơ'lơ̆p, iĕm athei weh ataih đơ̆ng tôm tơdrong yang kơnê̆ hŏ. Lăm sơ̆p ar Yôhan 1 chăl 5 trong 20 truh trong 21. Wă khan 'bar khul bơngai sư đei tơchĕng thoi noh, na minh khul khan ưh gơh băt Kră Yang 'Bok Kei-Dei ôh, na mă minh băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Thoi noh bơih bơ̆n pơhrăm tơdrong nơ̆r apinh mă 'bar: Tu tơm kơ tơdrong băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei đơ̆ng yơ? Tu tơm tơdrong băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei đơ̆ng yơ? Nơ̆r mă 'bar, na bơ̆n 'bôh tu tơm tôm tơdrong băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu đơ̆ng 'Bok Kei-Dei tơ'bôh ăn đĕch. Wă khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơih mă tu tơm kơ tơdrong bơ̆n hlôh băt kơ Sư. Pă mơ̆n kon bơngai bơ̆n yua kơ tơdrong yoch 'bơm đĭ đăng kon bơngai bơ̆n. Thoi noh bơih kon bơngai bơ̆n ưh kơ băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ôh yua kơ tơdrong yoch pơgăn. Yang kơnê̆ sư pơtuah, yang kơnê̆ sư hơlĕnh, sư pơm sŭl, sư pơm kơsŏk ăn kơ tơdrong hlôh wao kon bơngai bơ̆n. Thoi noh bơih bơ̆n ưh kơ gơh iŏk hơar hơyơ wă dan, nhen thoi thưk pơtŏ wă bơ̆n băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ôh. Minh pôm kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n, bơ̆n gơh băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Thoi noh bơih mă kon bơngai bơ̆n hơgei dang yơ kư̆m ưh gơh kơ băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ôh, yua kơ tơdrong tơchĕng sư oei đei tơdrong măng mu đơ̆ng yang kơnê̆ sư pơgăn. Tôm tơdrong mă kiơ̆ kơ bơ̆n tơchĕng khan trŏ, mă lei 'bơ̆t năp 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei trŏ ôh. Pă mơ̆n kư̆m lơ tơdrong lui nai sư khan sư băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei đơ̆ng 'Bok Kei-Dei tơ'bôh ăn mă đơ̆ng chăl sơ̆, dang ei dah tơdrong lui tơ hơnăp đei pơjing plơ̆ng plơ̆ng. Tơpă mơ̆n bơ̆n 'bôh sơ̆ khan lu bơngai Israel sư băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă dang ei tơpă sư ưh kơ lui kơ Yêsu 'Bok dŏng klaih. Bơ̆n băt kơ kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơdrong lui noh kư̆m tai ưh kơ trŏ kiơ̆ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan tơdrong lui tơpăt tơpă, tơdrong lui đei tơdrong arih ling lang ôh. Thoi noh bơih bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Minh 'nu 'Bok Kei-Dei jur tơ bơ̆n, wă khan Kră Yang Yêsu mă jur tơ lăm teh đak 'nâu, Sư tơbăt ăn kơ bơ̆n Kră Yang 'Bă tơ kơpal plĕnh ti wă kơ bơ̆n băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei noh. Dah 'ngoaih kơ Yêsu bơ̆n ưh gơh kơ băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ôh. Thoi noh bơih lăm tơdrong bơ̆n hlôh băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei noh, kư̆m nhen thoi tơdrong bơ̆n hlôh wao mă 'Bok Kei-Dei mơnat ăn kơ bơ̆n, tơgŭm bơ̆n, bơ̆n gơh hlôh đĕch. Dah ưh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n ưh gơh kơ hlôh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ôh. Bơnê 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n đei Kră Yang Yêsu bơ̆n tơbăt ăn kơ bơ̆n Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Thoi noh bơih bơ̆n kăl kơ tơ'bưh hăm Kră Yang Yêsu bơ̆n ling lang, bơ̆n rai hlôh, rai 'net bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei, wă kơ tơdrong hlôh noh ư-ang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, păng tơdrong hlôh noh ba bơ̆n năm jê̆ 'Bok Kei-Dei, kư̆m huay kơ hli năm jê̆ 'Bok Kei-Dei, gô ăn tơdrong pŭn hiôk kơ rim 'nu kơ lu bơngai bu mă năm chă Sư tơpă. Noh mă 'bar bơ̆n pơhrăm hơdai. Mă pêng bơ̆n pơhrăm hơdai lăm hlôh gah Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu. Kơnhăm kơ tơdrong bơ̆n hlôh Kră Yang 'Bok Kei-Dei wă pơm kiơ. Bơ̆n hlôh kơ gah Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu bơ̆n kơnhăm wă tơdrong pơm kiơ. Kon bơngai bơ̆n hlôh lăm teh đak 'nâu wă pơư pơang akâu kơdih, wă kơ pơlăng bơ̆n khan bơngai hơgei, bơngai gơh, bơngai gơh ư-ang. Mă lei bơ̆n pơting lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n hlôh gah Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu. Mă minh, hlôh gah Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu tơgŭm bơ̆n, ba ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Lăm sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư đei chih lăm Yôhan chăl 17 trong 3, inh apinh đŏk kơ bơ̆n tơ âu. Lu sư đei tơdrong arih ling lang, yua kơ lu sư lui kơ Ih Kră Yang 'Bă tơm kơpal plĕnh, păng băt kơ Yêsu Krist mă Ih wơh jur tơ ala teh âu. Lu sư đei tơdrong arih ling lang, yua kơ lu sư lui kơ Ih Kră Yang 'Bă tơm kơpal plĕnh, păng băt kơ Yêsu Krist mă Ih wơh jur tơ ala teh âu. Bơ̆n đei tơdrong arih ling lang, bơ̆n jơ phŭt bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu pơm 'Bok dŏng pơklaih lăm chăl arih bơ̆n. 'Noh wă khan bơ̆n hlôh gah Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu ba bơ̆n tơdrong lui tơpă kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Dang ei mă khan bơngai bu sư hlôh wao nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ kơ sư tơchĕng, sư khan tơ hlôh thoi âu thoi to. Mă lei pơting lăng sư hăm lui kơ Yêsu dah ưh. Dah sư ưh kơ lui kơ Yêsu, sư kư̆m ưh hlôh kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ tơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơkă 'nâu. Bơngai bu hlôh kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'noh sư lui kơ Yêsu, ba ăn kơ sư đei tơdrong arih ling lang. Lei lui kơ Yêsu thoi yơ, dah bơngai bu ưh tam mă lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, sư mơ̆ng bai bơtho klah song 'nâu. Bơ̆n krao khan apinh Kră Yang Yêsu thoi âu. Bơ̆n khan: Ơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Ih bơih Tơ'ngla pơjing plĕnh teh, pơjing tôm tơdrong, măt kon 'bôh, măt kon ưh kơ 'bôh. Tơdrong noh Ih pơjing ngăl. Ih kư̆m pơjing kon mă hơbŏ thoi rup Ih. Mă lei kon ưh kơ lui kơ Ih, kon kuh rup yang, kon pơm lơ tơdrong kơnê̆. Lăm jơ phŭt 'nâu kon areh dêh kơ tơdrong yoch mă kon đei pơm 'noh bơih. Kon kư̆m lui ngeh Ih Kră Yang mă lôch tang kon tơ 'long pơglang, pham Ih lĕch sĭ pơchah yua kơ tơdrong yoch kon tơ 'long pơglang keh đang bơih. Jơ phŭt 'nâu kon pơih jơhngơ̆m sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist mă pơm 'Bok Pơtao pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m kon. Apinh Ih tơgŭm kon lui kiơ̆ Ih dĭng đĭ chăl arih. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih tơgŭm kon, wă kon kiơ̆ Ih đĭ chăl arih kon 'nâu. Kon krao khan yua anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Tơdah bơ̆n krao khan thoi noh, đĭ jơhngơ̆m bơ̆n lui ngeh tơpă, lei 'Bok Kei-Dei jô̆ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang, ưh pă đei tơdrong lôch dơ̆ng bơih. Lei tơdrong kơnhăm bơ̆n hlôh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'noh mă minh hei nah. Mă ba bơ̆n đei tơdrong arih ling lang 'noh mă minh. Mă 'bar dơ̆ng, kơnhăm kơ bơ̆n hlôh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu. Mă 'bar 'nâu kiơ̆ lăm sơ̆p hla bơar Pêtrôs mă 2 chăl 3 trong 18. Lăm âu sư đei chih wă khan: Wă tơgŭm bơ̆n lui rai đunh rai kơjăp păng hlôh băt kơ nơ̆r Sư pơkă. Bơ̆n băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei thoi pơma hei, ưh trŏ kơ wă kơ bơ̆n pơang akâu kơdih bơ̆n ôh. Bơ̆n hlôh wao kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n băt kơ Sư păng adrin lui kơ Sư mă tơpă. Hăm tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n băt Kră Yang bơ̆n rai 'net 'net thoi noh. Lei nah, tơdah bơngai bu băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, mă lei tơdrong arih sư ưh tơplih. Sư khan sư lui bơih, mă lei sư ưh tơplih tơdrong arih sư. Sư oei pơm lơ tơdrong yoch. Oei pơm lơ tơdrong mĕ mach lăm teh đak 'nâu. 'Bôh tơdrong arih sư ưh kơ rai đunh ưh kơ rai tŏk bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei. 'Noh bơngai 'noh ưh kơ băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơpă ôh. Bơ̆n lăng dah bơngai bu lui bơih tơdrong arih sư kư̆m tơ rai tơplih, rai đunh, rai 'net bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Noh kơnhăm mă 'bar kơ bơ̆n kơnhăm tơdrong bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei. Mă pêng 'nâu, kơnhăm tơdrong bơ̆n băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu. Mă pêng 'nâu, bơ̆n băt Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu, bơ̆n băt kơ Sư wă sek tơlang kon bơngai bơ̆n kiơ̆ tơdrong bơ̆n pơm ning-mônh. Minh năr tôch 'nei kơnh Kră Yang gô sek tơlang đĭ đăng tôm tơdrong yoch bơ̆n. Lăm sơ̆p ar Hêbrơ chăl 10 trong 26 truh trong 27. Dah đŏk thim lăm pah so lăm sơ̆p ar Ôsê chăl 4 trong 6. Wă khan tơ hơnăp kơnh Kră Yang gô 'măn minh năr Sư gô sek tơlang đĭ đăng kơ kon bơngai bơ̆n arih lăm teh đak 'nâu. Bơngai bu pơm 'lơ̆ng lui kơ Kră Yang tơpă, bơngai 'noh đei tơdrong arih ling lang. Bơngai bu ưh kơ lui kơ Kră Yang, bơngai 'noh sư gô huŏng lăm tơnâu ŭnh pơmat tat ling lang ưh kơ tôch ưh kơ tơplih. Lei na wă bơ̆n băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei na bơ̆n băt kơ tơdrong Sư wă sek tơlang đĭ đăng tơdrong bơ̆n pơm ning-mônh. Tơ 'noh bơih dang ei dah bơ̆n ưh tim mă lui Kră Yang bơ̆n tơchĕng lăng bĕ. Chăl arih kon bơngai bơ̆n kơdêh dêh. Chăl arih kon bơngai bơ̆n ưh kơ đunh, nhen thoi pơkao đĕch, nhen thoi ngôi đĕch, nhen thoi hơmơl păr đông, ưh kơ băt layơ wă tôch. Thoi noh bơih bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei ning-mônh, 'Bok Kei-Dei gô pơdah ăn tôm tơdrong bơ̆n đêl pơm, nhen thoi bơ̆n lăng gơ̆p đăk camera tơ âu tơ to, tơdrong arih bơ̆n ưh kơ hlơp ôh bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n pơm 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei chih iŏk tơdrong 'noh. Bơ̆n pơm kơnê̆ 'Bok Kei-Dei kư̆m tai chih iŏk tôm tơdrong 'noh. Lei na pơm liơ wă kơ tơplih đơ̆ng tơdrong bơ̆n pơm kơnê̆ sơ̆ bơ̆n 'maih pơm 'lơ̆ng dang ei. Gơh mơ̆n bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu, 'Bok Kei-Dei sŭt đĭ tôm tơdrong yoch bơ̆n 'noh. Tơ 'noh bơih bơ̆n băt kơ tơdrong sek tơlang krưp tih bơ̆t ning-mônh 'nei. Lei na bơ̆n hơmet tơdrong arih bơ̆n hlôh wao kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n kơchăng krăng yua kơ Kră Yang Sư wă sek tơlang tôm tơdrong mă lu bơ̆n đêl pơm 'noh. Mă puăn dơ̆ng bơ̆n pơhrăm hơdai kơnhăm tơdrong hlôh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu wă kơ bơ̆n kơkuh kơ Sư mă tơpă. Lăm sơ̆p ar Rôm chăl 11 trong 33 truh trong 36 sư 'nei pơma. Tơ 'noh bơ̆n kơkuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơpă 'noh 'Bok Kei-Dei Sư wă dêh, Sư lăp đon dêh. Tơ 'noh bơih tơdah bơngai bu dang ei sư băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơih, sư khŏm kơkuh kơ Kră Yang mă trŏ. Lăm sơ̆p ar Yôhan chăl 4 trong 24 sư pơma mơ̆n. 'Bok Kei-Dei Sư Yang tơpă. Na lu bơngai bu mă kơkuh kơ Sư athei kơkuh mă tơpă păng đĭ jơhngơ̆m hăm đĭ jơhngơ̆m đon sư. Dah bơ̆n kơkuh kơ Kră Yang tơpă hăm đĭ jơhngơ̆m đon bơ̆n, wă khan đĭ jơhngơ̆m bơ̆n kơkuh Kră Yang đơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n kơdih. Păng bơ̆n kư̆m dai kơkuh Kră Yang trŏ thoi nơ̆r Sư pơkă. Tơpă mơ̆n dah bơ̆n kơkuh đĭ jơhngơ̆m lei bơ̆n kơkuh ưh kơ trŏ, 'Bok Kei-Dei Sư ưh kơ lăp đon. Dah bơ̆n kơkuh kơ Sư đĭ jơhngơ̆m păng trŏ thoi nơ̆r Sư pơkă, lei Kră Yang Sư lăp đon tơpă kơ tơdrong bơ̆n kơkuh Sư noh. Lei lăm sơ̆p ar Rôm chăl 11 trong 33 truh kơ trong 36 inh pinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei thoi âu. 'Bok Kei-Dei pơm thoi noh bơ̆n băt kơ Sư 'mêm kơ bơ̆n tơpă, păng bơ̆n kư̆m băt kơ Sư hơgei dêh. Na bơ̆n kon bơngai ưh kơ băt ôh tơdrong tơchĕng Sư thoi yơ. Thoi noh kư̆m thoi đei chih lăm hla bơar 'Bok Kei-Dei thoi âu. Bơ̆n kon bơngai ưh kơ băt ôh tơdrong 'Bok Kei-Dei tơchĕng thoi yơ, păng ưh kơ đei bu bơtho Sư tơm. Sư ưh kơ kơ'bah, mă ưh kơ đei bu tơgŭm. Yua kơ Sư gơh pơjing tôm tơdrong, păng Sư gơh pơgơ̆r wei lăng tôm tơdrong. Tôm tơdrong noh wă kơ đĭ đăng bơngai ư-ang kơ Sư, na bĕ bơ̆n ư-ang kơ Sư ưh kơ layơ tôch. Amen. Na wă kơ bơ̆n băt kơ Sư Kră Yang tih hloh, bơ̆n kăl kơkuh Sư. Dôm tơdrong lăm teh đak 'nâu bơ̆n ưh kơ kơkuh ôh. Wă khan bơ̆n sơ̆, bơ̆n kon kông, kon Bahnar bơ̆n, bơ̆n kơkuh kơ rup yang lơ tơdrong. Bơ̆n kơkuh kơ yang kông, yang đak, yang 'mi, yang kial, yang tơmo, yang 'long, lơ tơdrong yang nai. Bơ̆n băt kơ dôm tơdrong noh ưh kơ trŏ kơ yang ôh. Dôm tơdrong noh, noh tơmam 'Bok Kei-Dei pơjing đĕch. Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơih Sư Kră Yang tơpă. Lei na bơ̆n kăl kơkuh kơ Kră Yang mă tơpă 'nei. Thoi noh bơih wă kơ bơ̆n kăl kơ băt bơ̆n kuh kơ Sư bĕ lăm jơ phŭt bơ̆n kơtơ̆ng mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu. Lei na wă kơ bơ̆n hlôh wao nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu, Kră Yang Sư kư̆m ăn kơ bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Sư ăn kơ bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Dang ei rim teh đak sư đei bơih nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Thoi noh bơih, kon Bahnar bơ̆n mă kơtul hlôh wao lơ tơdrong, mă lei bơ̆n kư̆m dai đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei ăn kơ lăm kon Bahnar bơ̆n. Thoi noh bơih, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Sư ăn kơ bơ̆n đei nơ̆r Bahnar bơ̆n, wă kơ bơ̆n băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong Sư ăn kơ bơ̆n noh tih tơpă. Wă kơ hlôh wao nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n kăl kơ đŏk nơ̆r Sư mă tơpă. Đŏk nơ̆r Sư mă hơdrin, bơ̆n hơdrin đŏk nơ̆r Sư, bơ̆n kư̆m dai gơnang kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơgŭm bơ̆n, wă kơ bơ̆n đŏk nơ̆r Sư noh bơ̆n hlôh, păng bơ̆n pơm kiơ̆ dôm tơdrong Sư đei pơkă kơ bơ̆n. Tơpă mơ̆n kon bơngai bơ̆n ưh kĕ ôh, ưh kơ gơh ôh, ưh kơ 'maih ôh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Noh dah bơ̆n đei lui tơpă kơ Yêsu bơih, bơ̆n băt kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai bơ̆n, lei bơ̆n gơh đŏk nơ̆r Sư, păng gơh pơm kiơ̆ dôm tơdrong Sư pơkă lăm jơ phŭt 'nâu. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei păng bơnê kơ đĭ đăng bơ̆n. Ơ đĭ đăng kơ bôl boăl 'nhŏng oh jê̆ ataih. Dah đăng 'brem sơ̆ bơ̆n kơtơ̆ng mơ̆n khan tơdrong lui thoi âu thoi to. 'Nâu bơih tơdrong lui mă trŏ kơ ba bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Thoi noh bơih dah bơngai bu lui bơih kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă oei tơdrong lui rơdu, lei apinh lu bơ̆n tơbral tơdrong yoch bơ̆n 'bơ̆t năp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Ơ đĭ đăng kơ lu bơngai mă ưh tam lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Dah bơ̆n kơtơ̆ng mơ̆ng nơ̆r Kră Yang 'nâu, wă kơ lu bơ̆n dah tơchĕng lăm đon bơ̆n, minh năr 'nâu kơnh 'Bok Kei-Dei gô sek tơlang tôm tơdrong mă bơ̆n đei pơm noh. Lei na dah bơ̆n ưh kơ tam mă lui kơ Yêsu tơpă, lei khŏm bơ̆n gô hiong răm lăm tơnuh ŭnh pơmat tat ling lang. Thoi noh bơih wă kơ bơ̆n tơbral dôm tơdrong yoch bơ̆n, păng bơ̆n kăl kơ lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist pơm 'Bok Pơtao pơgơ̆r lăm chăl arih bơ̆n. Wă kơ tơdrong bơ̆n krao khan noh, lui ngeh thoi noh noh, ba lu bơ̆n tơ 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla mă 'mêm kơ bơ̆n, mă ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. 'Bok Kei-Dei Sư ưh kơ wă kơ minh 'nu bơngai bu hiong răm ôh. Sư wă kơ đĭ đăng kơ kon bơngai bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch, păng oei hiôk hăm Sư ling lang tơ pơlei 'lơ̆ng ling lang. Noh bơih dah bơngai bu wă lui lăm jơ phŭt 'nâu, lu bơ̆n kư̆m dai gơh mơ̆n dah bơ̆n đĭ jơhngơ̆m bơ̆n lui ngeh tơpă kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, păng lui tơpă kơ Yêsu bơih mă 'Bok dŏng pơklaih đĭ đăng tôm tơdrong yoch bơ̆n. Lu bơ̆n kư̆m gơh krao khan rok thoi inh pơma thoi âu, dah bơngai bu lui ngeh tơpă sư đei tơdrong arih ling lang jơ phŭt 'nâu. Lu bơ̆n kŭp kơ̆l bơ̆n năp Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n krao khan thoi âu. Kơkuh kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Ih Tơ'ngla pơjing kon. Mă lei kon ưh kơkuh kơ Ih. Kon đei pơm lơ tơdrong yoch mă Ih đei khă găn. Tơdrong yoch noh ba kon tơ tơnuh ŭnh tơpă. Jơ phŭt 'nâu kon bơnê kơ Ih ăn Kră Yang Yêsu Krist mă 'Bok dŏng pơklaih lôch tang kon tơ 'long pơglang. Kon lui kơ Ih dŏng đĭ tôm tơdrong yoch kon đei pơm bơih. Jơ phŭt 'nâu kon pơih jơhngơ̆m sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist pơm Pơtao lăm chăl arih kon. Apinh Ih tơgŭm kon lui kiơ̆ Ih dĭng đĭ chăl arih. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih tơgŭm kon, wă kon lui tơpă kơ Ih, mă đei tơdrong hơnat hơnot pơmat tat lơ tơdrong truh kon, kon khŏm lui kiơ̆ Ih đĭ chăl arih. Kon bơnê kơ Ih, kon krao khan đĭ jơhngơ̆m sơng iŏk yua hơnăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Kŭp bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, păng bơnê kơ đĭ đăng.